Zan khat hospital ah. Gelhtu Sangmuan T P. Kha masa lam nitak khat damlou giahpih din hospital ah ka va giak hi. Huai zan in dak 11 leh 12 kikal in damlou gim tam mahmah hi. Hiai kikal hun vel mah in a si nih bang om a, kei leh mi thawm a ngaih toh ihmu theilou in zunthakna buk lam a la ngai kawm in, window gei a online kawm in ihmut suah mah online a WhatsApp message sim in ka va ding nilouh hi. Minute 15 di khawng zoh in nupi nih meter 3 toh kihal in zunbuk lam manoh in hong kizui lut uh ka na mu a. Numei lam zunbuk ah lut tuak uhi. Sawtlou in khat nu hong pawt khia a, toilet a na tui hek na off nawn kei a hong chi mawk hi. Ken leh mak sa lua, mawk mawk kei ve, kei pasal ka hi. Numei zunbuk a hong lut kha mahmah lou ka hi, ka chi hi. Kou leh mak sa lua phone a flashlight on zok in, numei zunbuk a room li hiam om hi ven. Ka et uleh kuamah ana om kei mawk hi. Aman la tui hek pawt lou, kei la va lut lou. Mi nih numei zunbuk a lut ua khat chauh hong pawt mawk. Kou leh lau sim, tui kin tak a hek kang zok in ka omna room ua ka kik vengveng uhi. Zingkal a mel theih nurse te kiang ka va gen leh, hiai mun hospital ei ve leh, huaite khawng a om gige voi. Kou bang nau kah ging khawng zezel ka va et chiang ua bangmah ana omlou, ngaihsak dia leh koihlou, hon a chihsan zomah lai uhi. Shillong a thil tung. Gelhtu Paul Naulak. Nidang a Shillong a ei mite khat, a naunu Khasite mou a va om in amau ana that uhi. A sih zoh lak a a upa inn a kha va lang sek. Kisil dia a zi kisa. Bathroom a lut dek, parda a phen leh mi khat kisil a na om. Oh, sorry, chi in a kisil zoh ngak. A ngakngak leh lah, a kisil pen hong pawt khe ngeilou. A vet thak leh kuamah ana om nawnlou. Tuailaite sam a, khawm a zan hak un chia, zan chiang khawng a puante uh va kihawk zel. Kitchen lam khawng a nek di uh a koihte uh ana kithehdalh zel. A upa zi in nek di lim tak a aksa leh a tuamtuam a bawl a window ah a koih in, hiaite ne inlan, hon hoh nawn ken, a chih leh huai nung dai vengveng. A kigen dan a chu, a mou neihna a ten kerosene buak in hal ua, innsung kalh khum uhi. Huai a sihdan kuaman theilou ahih chiang a a kha lungkim thei mahmah lou, va hilh sawm chu hi ngei di. A tawp a amau leh a sihdan hon sui ua leh, huchia hon sut khia uh chihdan ahi.